Más de 30 años de dedicación, pasión y creatividad. Mashi Brenda Conterón ha plasmado su arte en cada una de las carteras que diseña con tejido artesanal, creando piezas únicas que han cautivado a muchos de sus clientes. Pero lo que nos ha sorprendido aún más son sus increíbles wawa chumpis o fajas. A diferencia de las carteras, las wawa chumpis son elaboradas con muchísima dedicación. Tanta es la dedicación que necesita de una semana completa de trabajo para realizar cada una de las fajas. Chumpikunata shawan ñukaka makipi awani. Kayka shinchillachu kanka, imashata kanka? Shinchipacha. Mashna punchata parapanki? Punllakutaka na paranichu, semanakuta parani. Ari, shukllakuta, es que chaytaka primero puchakuta riki rantinchik. Kunan tiempopika puntaka puchkana karianka riki. Chayka kunanka kutin ña puchakuta rantinchik. Chaytaka kawpuni. Shinashpa ña kutin si wakinpika lanapi karika takshani. Takshashpa, inti tiyashpaka chakinka, na kashpaka shuk semanapa quedan chakishka. Chayta tinturana rikuy. Chayka kutin ñukaka chumpikupi kaymantaka chay puchakuta rantini, ña kutin shinashpaka ña kawpuni, shinashpa urdini. Urdishpaka cada puchakutamari pallana kani, cada puchatami pallana kani. Shinashpami ña kutin tiyashpa awani. Chayka awani diseñokunata awashpaka siquiera shukkutami semanapi llukchini. Estas artesanías son un reflejo del talento y la tradición que han hecho que Otavalo sea conocido en todo el mundo. Sin duda, Otavalo es la capital de las artesanías, un lugar donde el arte se vive y se comparte. Kaypika mashna watakunatata ña hatushpa shamupanki? Más que shuk 30 años waymanka kankami ña. Ñukanchik como productor, preciokunapish al por mayor charinchik preciokutapish. Kanka ashtawankarin preciokunamanta rimashpaka mashnapa, o sea, desde cuánto hasta cuánto más o menos kaypika charipanki? Ñukamantaka shina nishpallaka kashnawakunata, nishpalla kashnawakunata docenakupi hatunchik. Kashnawakunata 7 dólares docenapi nishpaku. Shina nishpalla kaykunata, pero por mayor. Kaykunata nishpa kay maletero nishpa ña negociokupa nishpaka 10kupi hatunchik. Y por unidad rantinkapa munakpika? 15kupimi hatuni kaykuta wakinpika. Y kayka unidad mashnapata kanka? Unidadkupika dólarkupi hatunchik. Hay, o sea, hay diferentes modelos. En realidad vemos, hay diferentes modelos. Ajá. Mochilakuna, imashina nishunlla kashna. Kay, nishpalla, kaypika bolso botella nin, nishpash, shina nin, shina hatunku kapan, kashna reguladorkunawan, shina. Mashnapata llukshinka? Kaykuta negociokupaka hatunchik 8. 8. ¿Y por unidad? Por unidadkuka depende clienteka, wakinka paganmi, shuk 9kutaka paganchik. Como productor, na ñukanchik kushishka mañanchik. Ari. O sea, chaymi ventaja kan, kashna miércoles y sábadokunaka asha económico kay, más que todo kay filakupika productores kanchik la mayoría. Kay telakutaka kikinllata awankichik o rantita? Rantikuta rantipanchik kaykutaka. Kaykunataka wasipi awanchik. Kaykunataka. Chayka kaykunataka, makipi ari, rurashka. Makipi awashka kaykunataka wasikupi trabajapanchik. Y kaytaka nishpalla punllapi o imashata llukshipankichik? Punllapika llukshipanmi shuk ocho bolsoku shinakullami llukshin. Allipacha, allipacha, mashiku, yupaychani, shinaka shuk número nipanchik, pipash kayachinkapa munakpi, al por mayor o por unidad rantinkapa munakpi, riksichipay. Kay número kapan 09 82 58 17 62 kapan. Ya, yupaychani mashiku, shinaka ashakuta riksichishkamantapash. Ya, pagui tía, chayta purinakuparkanki.